Agwa Chube me ye jiku ke, ke daba bate, una bate ke ske ye juen. Y cha chu trekwale gerure dice que, que ble juanbenga, gbi juanbenga. Agwa gire cha tanchuku geru ngwale, agwa gire geru chuli abia, cha kle gerule kirogwa giti kute. Suñuli, suñuli mongi, mine cha me cheke, ya kiro tiene que cheke, como cha juma kle gerule dbi chale. E dbi e me daba, una bate ke geru do, sino es Chube dbi doda. Chube dbi doda chan, ta chabita ya mamira, chabita ya ugagda. Agwa gire daba una bate chugago, ke chage dbi juen trang. Kira daba niere ka abko gobierno jämi ke kaibe. Ti ni na ñakrä bale ko ngwane nyarba kita me abko. Koto gore de nie. Agwa Chube me ye jiku ke, ke daba bate, una bate ke ske ye juen. Y cha chu trekwali le gerure dice que, que ble juanbenga, gbi juanbenga. Agwa gire cha tanchuku geru ngwale, agwa gire geru chuli abia, cha kle gerule kirogwa giti kute. Suñuli, suñuli mongi, mine cha me cheke, ya kiro tiene que cheke, como cha juma kle gerule dbi chale. E dbi e me daba, una bate ke geru do, sino es Chube dbi doda. Chube dbi dodo chan, ta chabita ya mamira, chabita ya ugagda. Agwa gire daba una bate chugago, ke chage dbi juen tranga ulita. Dbi jiku pa chale, Chube chi jiku chale, Chube ye jiku chale, ta kirogwa. Agwa Chube me ye jiku ke, ke daba bate, una bate ke ske ye juen. Y cha chu trekwali le gerure dice que, que ble juanbenga, gbi juanbenga. Agwa le cha tanchuku geru ngwale, agwa gire geru chuli abia, cha kle gerule kirogwa giti kute. Suñuli, suñuli mongi, mine cha me cheke, ya kiro tiene que cheke, como cha juma kle gerule dbi chale. E dbi e me daba, una bate ke geru do, sino es Chube dbi doda. Chube dbi doda chan, ta chabita ya mamira, chabita ya ugagda. Agwa gire daba una bate chugago, ke chage dbi juen tranga ulita. Quiero aprovechar este espacio público presente sobre el tema de lo que ocurrió en Barro Blanco. Señores, ninguna de la tierra de la comarca es privada. Y si es privada, dependiendo de nuestra autoridad o de nosotros mismos como comunidad. Esto fue una noticia y mañana de pronto le puede corresponder a nosotros, si no somos vigilantes de nuestra tierra. Y si también a quién lo colocamos como autoridad. Porque Cerro Puerco no quisiera que un día desaloje mi familia o mi persona, pero eso depende de mí, de la autoridad y de la familia que vive en esa comunidad. Todos tienen intereses en nuestra tierra porque hay recursos. Así que de verdad es triste la noticia, esperamos la colaboración para esa familia.